بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرف مدا بنوکا ہروکاک، نن نم کہ وقتاً فوقتاً کوشش کینہ کہ خلقی و رنگ ہتین اور ننا خلقی آ ہرا کہ فنکار آکو او مر مر علاقہ تا تعلق تخرہ، اور نن کوشش کینہ ہمیڑے اوفتا کانہ اور او داڑے بس اوفتے ہم خواہفنہ۔ تو داسہ کہ ارے سوشل میڈیا نا دور ءِ، مالو دافتے کس تتوکہ کہ ہرا دشت ٹی او، ہرا مش تے ٹی او، ہرا خلق آتے ٹی او، لیکن سوشل میڈیا نا دا کمال ءِ، داسہ اوفتے خڑک ایسنے، دنیا ءِ نشان تسنے دافتے کہ دا ننا اخس با کمالو فنکارو، اور انت شئیر ارے تو تا سینہ در ہمو شئیکو خلقی آ کہ ہرا بالکل بھاز ہرے آن بننگ ٹی او، کس ءِ خبر اف کہ بھاز آ شئیک کہ دافتا شاعر آک دیر او، تو ہندا شئے تیٹی ننا ثقافت خننگک، ننا ڈیہہ خننگک، ننا زیبائی خننگک علاقہ تا، ننا مش تا خوبصورتی خننگک، ننا مش تا خرنی خننگک، ننا کہ ارے رخت و بوچاک خننگرہ، تو دا نسل در نسل بننگ ٹی او۔ تو ہندن کہ نن ایسنن مختلف خلق آتا شاعر آتے، زہری مرے، وڈھ مرے، چائے نال، پارکو، حتیٰ کہ کوئٹہ مستونگ آ نن ہنانن، تو ہر جاگہ ہنانن، تینا دا گشادگی ءِ، دا ٹیلنٹ ءِ پٹسا نمے نشان تسنن۔ اور ولدا ای دا نشان تسنن، ہرا جوان پرفارم کرینو، مخلوق اوفتے دوست کرینے، ولدا نن اوفتے خواہفینن کہ او ننا مجلس آتیٹی ولدا بریر اور تینا گشادگی، تینا لائخی ءِ، تینا فن ءِ دنیا ءِ نشان تیر، تاکہ ننا اوفتا پہچان مرے اور ننا کہ ارے ثقافت نا پہچان مرے پورا دنیا ٹی۔ اور ننا ہرا کہ ثقافتی آ ساز آکو دا، دافتا زیبائی، دافتا ہنینا توار پین دنیا نا ہچو جاگہ سے افک۔ تو اسہ فنکار اس بھاز مشہور ءُ، جھالاوان نا تعلق تہ زہری آن ءِ، مالو ہم خواہفیسن تہ بھاز مشہور مس، اسہ شئیر اس نن کہ پارے تو ولدا بنوکا ہروکا تا است خواہی اسکہ کہ او بسک ضرور اودے تینا مجلس نا زیب و زینت جوڑرے۔ اینو خوش قسمتی دادے کہ ولدا ننا، نن تو اوار ساڑی ءِ ننا مجلس ٹی بشیر ناز۔ بشیر ناز، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر۔ جوڑ اس، ٹھیک ٹھاک؟ اللہ نا مہربانی سر، تکڑا جوڑ بن، ٹھیک ٹھاک شکر ءِ۔ مونا چکر آ بھئی اس محفل اسے ٹی بسوس، تو ننے امید الو کہ نی داخس مشہور مریسہ۔ جی مہربانی، منت وار تو نا کہ ارے ہرا انداز ءِ، طریقہ ءِ، دادے دے نہ بیرہ ای پسند کرینٹ تہ بلکہ پورا دنیا پسند کرینے تہ۔ جی جی سر۔ تو دا ہرا کہ ساز آتے نم خلیرے، دا ظاہر ءِ اسہ دے ٹی دافتے ٹی ماہر متنرے، دا بھاز ہرے آن چاو خلنگ ٹی استاد؟ جی ہو سر۔ اٹ سال آن؟ سر اسل چنکی ہندا سازی خلنگ ٹی اٹ۔ ہو۔ جی ہو، ہم اسل وخت آن چنکی آن بھاز۔ تو استاد اس نے اسکہ یا ہندن شوق اس نے تما شروع کریس خلنگ ءِ؟ جی نہ سر، کنا استاد کنا باوہ اسکہ۔ والد صاحب اسکہ۔ او والد صاحب ایلو مرشد نا تینا دعا اٹ ہرا کہ حساب اس کنا اسکہ، ای اودا کامیاب مسٹ۔ ہو۔ اور ہرا کہ زہری جھالاوان نا شئیر ءِ، ہرا شئیر ءِ خلکٹ بر زہری آ بر زیبا، زہری نا موسم جوان ءِ۔ جی ہو۔ تو ماشاءاللہ تینا ایلم تا سنگت آتا دو تیان مشہور مسٹ، بھاز بھاز نا دو آن ای مشہور مسٹ۔ دا شئیر کہ مشہور مس۔ اور داسہ ای ہمو سنگت آتے کہ بنوکا ہروکا ہرافک کہ کنے خوارہ پیشن نا ملک آتیا، تو زکریا صاحب نا مہربانی اٹ، نا منت اٹ کنا شئیر مشہور مس، سنگت آتا، ایلم تا، دوست آتا مہربانی اٹ۔ اور داسہ ای جوانو جوانو رنگ ایسنٹ اور خضدار کہ اسہ شئیر اس ایسنٹ اور پین خلقی ءُ شئیر ارے تو کنا بھاز انشاءاللہ ای نے بنفوٹ۔ تو ننا مقصد دا مریک کہ ہرا نما جوان انگا لوز آکو، ثقافتی آ ہیت آکو، ہرا کہ ارے جوان انگا نما زبان ءِ۔ جی سر۔ اور داسہ ای وڈھ ئنا شاعر آتے ایسنٹ، اوفتا شئے تیٹی پین زبان استعمال مریک، ولدا زہری نا ہرا شاعر آکو اوفتا زبان ٹی فرق بریک، کانہ نال آ فرق بریک، تو نن دا کل خوبصورتی ءُ۔ گلدستہ نا مثال ءُ۔ جی ہو۔ پانہ دا گلدستہ ءِ نن جوڑسا زیبا ءُ اسہ گلدان ئس جوڑن اور مخلوق نشان تین کہ ننا علاقہ ٹی اخہ زیبائی ارے، لوز آتے ٹی اخہ زیبائی ارے، ثقافت ٹی اخہ زیبائی ارے۔ تو واقعی ہمو شئیر ءِ خلکس، بھاز مشہور مسک، اوٹی کہ ارے نا علاقہ نا زیبائی خننگاکہ، مشک خننگارہ، ہیزک خننگاکہ، گدان خننگاکہ۔ تو اوکان مون مستی کسک ئسرک، ہمو انت گنداوہ غا، اوکان مونی دا کل ئسکا ہمو شئیر ٹی پیش کریس، انتہائی مخلوق ءِ پسند مسنے۔ تو ہراڑے ہراڑے دا شئیر خلکنس بھاز مخلوق پسند؟ سر دا شئیر بھاز مشہور مس، ہر علاقہ کنے خواہفینو دا شئیر کہ، پیشن نا ملک آتیا بھی خواہفینو، داسکہ ہنتنٹ۔ جی۔ اور کراچی اور سندھ، حیدرآباد، ہر علاقہ ٹی دا شئیر کہ کنے خواہفینو، دا شئیر خلکنو کہ بھئی بشیر ناز، نی یعنی اسہ ہندنو شئیر اس خلکس کہ دا دنیا ٹی مشہور مس۔ واقعی دا شئیر جند ئنا جوڑوک اس اسکہ؟ جی ہو سر، کنا جند ئنا جوڑوک اس، خلقی ءُ شئیر اسے۔ ای تینکہ تینٹ جوڑاٹ دا شئیر ءِ، اور برام اسے ٹی بسٹ، برام اسے ٹی سنگت آک کنے گڈ کریر کہ بھئی بشیر ناز خلقیو نی اسہ شئیر اس جوڑ۔ جی ہو۔ تو گڑا سر ای ہندا شئیر ءِ جوڑاٹ۔ تو ہرا بندغ مریک علاقہ تو مہر مریک تہ محبت مریک تہ گڑا علاقہ نا او مش ءِ غور اٹ ہُرک، رخت آتے ہُرک، زیبائی ءِ ہُرک، دا ءِ گڑا زور او آخر ظاہر ءِ علاقہ نا مہر مود لیکوس تو پائک۔ جی ہو سر۔ تو دا لیکو نے ہر جاگہ ہنانے۔ جی ہو۔ بھاز مشہور مس اور خلکوسس تہ حالانکہ بھاز جاگہ آ، لیکن ننا ہرا کہ چینل نا پلیٹ فارم اس دا بھاز مشہور مس۔ بھاز مشہور، جی ہو سر۔ تو اسٹ تو ننا کوشست آک اسر لیکن محنت آک نا اسرکہ، نن نشان تسن تہ۔ تو ننا کوشست مریک کہ ہراڑے گشادگی ٹیلنٹ ءِ اودے نن نشان ایتن۔ تو ہندن وخت اس نالا کانہ، وخت اس زہری کانہ، وخت اس ہرنگ برینہ، وخت اس کہ ارے پارکو آ کانہ۔ تو ننا دا کہ ارے چنکو محنت اسے، اصل محنت کہ ارے نما ءِ۔ بے شک۔ تو اینو اول ننے دن اس بنفوس، جی ہو۔ اوکا پد ولا گڑا برے نمے تینا ثقافتی رنگ آتا۔ ٹھیک ہے۔ مہربانی، گڑا جی مریتا، جی مریتا۔